وختی عیسی معبدٚ جا شوئون دوبو بیرون، ایتأ جٚه شاگردأن اونَ بوگفته: اوستاد، فندر، چی سنگأن و چی باشکوه عیمارتأنی. ولی عیسی اونَ بفرمأسته: تومامٚ ا پیله عیمارتأنَ دینی؟ بدأن کی ایتأ سنگم سنگٚ سر بجا نمأنه، بلکی همه‌تأ فوگوردیدی. وختی عیسی کوهٚ زیتونٚ سر معبدٚ روبرو نیشته‌بو، پطرس و یعقوب و یوحنا و آندریاس خلوتی اونَ وورسه‌ییدی: امرَ بوگو، ا ایتفاقأن کی دکفه؟ و وختی قراره تومامٚ اوشأن ایتفاق دکفید، چی نیشأنه‌یی ظاهر به؟ عیسی اوشأنَ بفرمأسته: شیمی حواس بمأنه کی هیکس شمره جٚه رأ بدرَ نوکونه. خیلی‌یأن می نامٚ امرأ اییدی، گیدی من هونم، و خیلی‌یأنَ جٚه رأ بدرَ کونیدی. وختی در موردٚ جنگأن ایشتأویدی و جنگأنٚ خبر شیمی گوش فأرسه، به هول و ولا دنکفید. ا جور ایتفاقأن وا دکفه، ولی اشأنٚ معنی ان نییه کی دونیا تومامَ بوسته. ایتأ قوم اویتأ قومٚ ضد و ایتأ حکومت اویتأ حکومتٚ ضد ویریزیدی. زیمین‌لرزه‌یأن خیلی جیگایأن اییدی و قحطی‌سال ایه، ولی اشأن فقط زایمأنٚ دردٚ شروع بوستنٚ شینه. ولی شیمی حواس بمأنه، چونکی شمره محکمه‌یأنَ ایسپأریدی و کنیسه‌یأنٚ دورون زنیدی و می وسی والیأن و پادشایأنٚ جلو وا بیأیسید و اوشأنَ شهادت بدید. اول وا خورم خبر تومامٚ قومأنٚ ره اعلام ببه. پس هر وخت شمره دسگیر کونید و محکمه‌یأنَ ایسپأریدی، جلوجلو نیگران نیبید کی چی وا بیگید، بلکی هر چی کی هو موقع شمره فده به، اونَ بیگید. چره کی شومأن گب نزنیدی، بلکی روح‌القدس گب زنه. برأر خو برأرَ و پئر خو زأکَ مرگٚ دس ایسپأره. زأکأن خوشأنٚ پئر و مارٚ ضد ویریزیدی و باعیسٚ اوشأنٚ مرگ بیدی. همه‌تأن می نامٚ وسی شیمی جا متنفر بیدی، ولی هر کی تا آخر قایم بیأیسه، نجات یافه. ولی وختی او ویرانگرٚ مکروهَ برپا بیدینید، او جایی دورون کی نوستی اویه بیأیسه، اونی کی خوأنه دقت بوکونه. بازین اوشأنی کی یهودیه دورون ایسه‌یید، باسی فرار بوکونید بیشید کویأنٚ جور. و هر کی خو خانه پوشتٚ بامٚ جور ایسه، ایچی اوسادنٚ وسی بیجیر نأیه و خانه دورون نشه. و هر کی مزرعه دورون ایسه، نوستی وأگرده کی خو قبایَ اوسنه. هی وای شکمدأرٚ زنأکأن و شیرده مارأنٚ وسی او روزأنٚ دورون. دوعا بوکونید کی ا ایتفاقأن زمستأنٚ دورون دنکفید، چره کی او روزأن ایجور موصیبت رأ دکفه کی اونٚ مأنستن جٚه اولٚ دونیایی کی خودا خلق بوکوده تا هسه ایتفاق دنکفته و ده هی وختم ایتفاق دنکفه. و اگر خوداوند او روزأنَ کوتاه نوکوده بی، هیچ آدمی نتأنستی سالم جیویزه. ولی اینتخاب بوبوسته‌یأنٚ وسی کی خودش اینتخاب بوکوده، او روزأنَ کوتاه بوکوده. او روزأنٚ دورون اگر ای نفر شمره بگه، بیدینید مسیح ایه ایسه، یا بیدینید اویه ایسه، باور نوکونید. چره کی دروغی مسیحیأن و پیغمبرأن پیدا بیدی، نیشأنه‌یأن و معجزه‌یأن انجام دیدی کی اگر ایمکان بدأره، اینتخاب بوبوسته‌یأنَ جٚه رأ بدر کونید. پس شیمی حواس بمأنه، چره کی جٚه قبل تومامٚ اشأنَ شمره بوگفتم. ولی او روزأنٚ دورون، او موصیبتٚ پسی، خورشید تاریکَ به. و ماه نور دئن توأنه. ستاره‌یأن آسمانٚ جا بیجیر فیویدی و آسمانٚ قوتأن به لرزه دکفیدی. بازین مردوم اینسانٚ پسرٚ دینیدی کی پیلٚ قوت و جلالٚ امرأ ابرأنٚ دورون امون دره. بازون فرشته‌یأنَ اوسه کونه و خو اینتخاب بوبوسته‌یأنَ جٚه دونیا چارکنج، جٚه تومامٚ زیمین و آسمانٚ جاجیگایأن همدیگرٚ ورجه جمع کونه. اسه انجیل‌دارٚ جا ا درسَ یاد بیگیرید. هتو تا اونی شاخه‌یأن زپه زنه و ولگ دهه، فهمیدی کی تابستان نزدیکه. هتویم وختی کی بیدینید ا ایتفاقأن دکفتن دره، فهمیدی کی اینسانٚ پسرٚ امون نزدیکه، بلکی درٚ سر ایسه. آمین شمره گم کی تا تومامٚ ا ایتفاقأن دنکفه، ا نسل جٚه بین نیشه. آسمان و زیمین جٚه بین شه، ولی می گبأن هی وخت جٚه بین نیشه. هیکس او روز و ساعتَ نأنه، جٚه غیر از پئر. حتی فرشته‌یأنی کی آسمانٚ دورون ایسه‌ییدی و پسرم نأنیدی. پس بیدار بیبید و شیمی حواس جمع ببه. چره کی نأنیدی او وخت کی فأرسه. هچین ای نفرَ مأنه کی سفر بوشو بی و رأ دکفتنٚ موقع خو خدمتکارأنَ بیسپرده بی کی خو خانه کارأنَ انجام بدید و هر کی‌یه ایتأ وظیفه‌یٚ خاص بیسپرده و دربانم بوگفتی کی بیدار بیسه. پس شومأنم بیدار بیسید. چره کی نأنیدی صابخانه کی وأگرده، شب یا نیصفٚ شب، خروس‌خوأن یا صبٚ دم. نوکونه کی اون ایدفعه‌یی وأگرده و شمره بیدینه کی خوفته‌یید. اونچی کی شمره گفتن درم، همه کسَ گم. بیدار بیسید.